Gema zan hen ya wou nyian. Heti u me la zua ishima, ma m za ishima ga hingir gande. Ungwa ga? Ka sha mi, m ungwa, ma u hide hanma yen, ya ne iyange i bee tu hide. Iyange i bee nahan, aluer ma fatyô u kpe me hide. Aluer kpe ma hide ga, due la me hide. Ungwa? Ka sha mi, u za sugh hanma or. Ka sha mi. U za ôr mama yan jighwan gba yila shin wan una nôô va nan. Ngu a kor wan iwe ga. Ka sha mi. Mo ôron. A ti u mama ka sugh gba ye dedoo. Nan fa bunde ga cii. Uganden ne kar hen, nôngo a sule ga. Man er akaa hen a ngu ôron kwagh u zan hen ya u kwase na. Nahan iyange i bee, un kpa ngu kaan er, aluer una hide ga kpa kpe nahan, mo ngu a me za. Man sha inja i wankwase la yô, alaghga una va da ôr wan u a mo kpa zem iyol her la, kuma zan fatyô ga, Jonathan la. Nahan nyian ne a me za her la ka ga la, mo kpa me hide ken ijime la. Una soo ga yô, a soo ga la, mo ka me soo ga. Ka di cii. Nga ka nyi? Ka kwagh m fe je la. Aluer ka ihuer za gba, una zua a mi iyol. Nahan mo ka me hide me va ya, un kpa una yem una da ya. Ha mo la bunde. Nahan mo mough me na hua, ôô iyol me hua wan ikondo wam. Una bili nza wam, mi yem. Ka kwagh a lu je la. Nahan mo m za ya. Mama, kera ya. Wea za yô, ôr Jonathan yô, uya wam ngu her ga, a za ken ya wam nahan a va nyian, hide nyian ga. Ka sha mi, me je ka me ôr. Wane, de me hide me tuma karate hen ipande ndi la shi ma me za ken iyol hen. Wo la ku hide. Me hide. E na u hide fele. Mo denda tangu ha. Ma tu kpa eren ican zan zan zan. M zua mo tu fa ga shi, shi ma kpa don ken ga. M ci du hide ye. Ka sha mi. U hide sha mi, a doo ga ku ma da ura gbenda ma lu kposo, nôô hide na we sha mi. U we kwagh ye nôô we ga. Kwagh ya u ken iyol. I doo je, u yende u hokera je, i doo yende u hokera bahana. U ba se dama dama. Jogobi. O, o, mo se wa, i dama da. Wo yande u hio kera pa ve kera nahan, i va dôô yande za va due hen ya. O, mo se, i dama da, ma m gba hen. Mimi, i te kera na i dôô, i pe wa gwa la u nyôr, wo gba ku iyol. O, mo se wa gba den, se i dama da ke m gba hen. Mbaga, Jogobi nenge, u zam iyol za, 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 ke iyôron kwagh mbaga, Jogobi ne ko va nyôron hii ya. O, mo se wa ma. U a shuwa, u ka u la gbe na gbe, Jogobi kwagh wa mo la kohol we ki toho. Mungo ipolo, nyiam kôr u a kôr ne ve. U vese gba da mo tsa. Za iyol ma pe ga cii. U vese wa ma. Jogobi u za iyol, za iyol wo, mo ma pe ga. Nyiam mo va wo, mo va wo asema kpena. U vese ka zambe. Mo bi nenge. Kama tu mai mongu tu, mai ya tu, kwa hua dua kwa kwa ta. Jogobi ki lu we. Mba ka ki ngohol mo tôô ci. Eme za ha tôô. U vese wa. Kwale ka ishima hino ôron ilo je a mo, kwase wam ma hii a mo kura nu. Sa ge ka we. U vese wa. Nye yam, nye m kôron Jogobi. U vese wa ma. M ko-, eh, me de u ga. So u ma kuma. U da, u wase mo kema kwase. I da ma da ma gbe hen. Ngele ka che yande wa wa kere nahan i do kere yande jo ba ku yo. U vese ka zambe baba wa ma. Wa me, le. De,